Nyɛ ɔ́, un yí wǎn nú mɛ e yí wǎn nú mì lɛ́ɛ; mɛ e ɖo biba mì wɛ lɛ́ɛ nɔ mɔ mì. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Ɖo Nǔnywɛ́xó ta 8gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Mawuxó ɔ́ sɔ́ nǔnywɛ́ lobo dó awu n'i lobo sɔ́ ɛ ɖi gbɛtɔ́ ɖɔhun bɔ é ɖo xó ɖɔ wɛ. Hǔn ɖo fí ɔ́, nǔnywɛ́ wɛ ɖo ɖiɖɔ wɛ bó ɖɔ lé émí yí wǎn nú mɛ e yí wǎn nú émí lɛ́ɛ, bɔ mɛ e nɔ ba émí lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ mɔ émí. Lo ɔ́, ɖo Nǔnywɛ́xó ta 9 xixa mɛ 10 mɛ ɔ́, é ɖɔ nú mǐ bó ɖɔ lé: Xɛsi ɖisí ɖó nú Mawu ɔ́, fí e nǔnywɛ́ bɛ́ sín é nɛ́. Hǔn ényí ɖɔ mɛɖé ka ɖo nǔnywɛ́ ba wɛ vlafo ɔ́, nɛ̌ Jaki sín wěma ta 1tɔn xixa mɛ 5gɔ́ ɔ́ ka ɖɔ gbɔn? Mɛ ɔ́ ní byɔ́ Mawu, ɖó é wɛ nɔ hun xomɛ lobo nɔ ná nǔ mɛ ma kpɔ́n gǔdo. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi nú mǐ ní nya nǔnywɛ́ gbé; Mawu mavɔ mavɔ ɔ́ gɔ́n wɛ nǔnywɛ́ ɖe. Nǔnywɛ́xó ta 8 xixa mɛ 17. É yi sɔ.